Te ju ju bhei bon lok, aja gorong tumi bekkune gom ago. Biju sej oye, hintu jekkon pojjonto agajot jun tara agon, sagorot mane pani sej noi, jekkon pojjonto tumi mane ei channel-ore hoj pei theba, sekkon pojjonto ei channel-ot, mui Chakma Morot Poi channel-ot, to mui Chakma music video review di di them. Hujuli gorong mui ei video bo tumi ekka-o no happiye gurinei puro video bo seyo. Ar jani first time jani iccho de ei channel-ot subscribe guri do, ar ei video bo jani tumi gom pele mane hamakkai gurinei like, comment aro share goccho. Ecche ganno olode Biju Gaburi. Ganno do release oyede Bijutte, hintu Biju poredi te mui somoy piyong mane ei review an dibar. No, sanghatik gurine dol oye, ekdom pure classical mane Chakma traditional mane folk song hobo parede ai. Music video bo je channel-ot release oye, se channel-o nangan olode Cynthia's Creation. Te ei channel-o 7 tarigot mane March majo 7 tarigot hullon, tar mane no. Acha, mane subscriber-o ebo mane 2000 subscriber non. Te tomare mui hujuli gurim hamakkai gurine jadi jadi jene ei channel-ore tumi bolabol dogoi. Mo bakko do mui bana subscribe huchungo plus mane mui review ano bane dongor. Channel lo check gurinei aro video bo ses obdi sene se mui buji parlung. Cynthia mone hoi se ekko mile so age mane, se mile so bo nange mane, ei channel lo hulonne. Te asolotte bekkune ami ei channel lore ami ekkana bolabol digoi, jekke nahi mane se amar noni se hojpana se Cynthia te dangor obo, gabur obo. Sekkene te amare monot tuli paribo para gurinei, edot tuli paribo para gurinei, ami ekkena mane ta life-an ami ekka memories feel guri di. Romance, love, hojpana, iyan olode songsarot ekkan dangor jinis. Te Ingrijit olode Romeo Juliet, Hindidi olode Leila Mojnu, Heer Ranjha, sekke gurinei ama Chakma jadot do mane age ekko romantic couple age, Radhamon aro Dhonpudi. Te ei ganno coincidentally jibe nahi likke, se lyrics-an likke, ganno likke, ta nangan olode Dangubi Dhonpudi Chakma. Ganno start oide olode Dangubi Tanisha Chakma, te mane sorat hoja jai, pani hoja jai, te sidu Dangu mane Jonat Chakma, jibe nahi actor bo, te tare dege. Te sik gurinei start oi diye ganno. Lyrics, sur, music, bekkani gom lakke. Music dede olode Dangu Raskin Chakma. Te je baji robo, ekdom slow romantic, ekdom pure Chakma traditional music theme seni lagide ai. Chakma dress do ageyo age, Chakma dress pini penai, tar poredi gile hara hilon, tar poredi Dangubi dingit mane pide duber, tar poredi ekkan scene-ot bijon bije der, te typical ama Chakma adamot jikko gurinei mane bajo ghor loi mane age to, bajo ghor baneyon, te siyani bekkani degiyon, bari gom lakke mor, ekdom hobar nei, ekdom slow romantic puro. Poisonous, mane ekdom atte gurinei puro mane sit negile di di ai, puro bicha bede de. Sanghatik gurinei dol ganno. Ganno giyonne olode Dangu Noyonmoni Chakma, jane balukko gan icchon ei Bijubot, aro mane Dangubi Rita Chakma. Te producer bo oiyo Dangubi Rita Chakma, choreography goccheyo Dangubi Rita Chakma, opposite mane tare bol diye Dangu Priyankar Chakma. Te ganno giyede ole Rita Chakma, hintu mui ekkan jinis buji nw parongor, ekka mane confusion ba coincidence obo nahi. Jibe nahi producer age, ta pudubo judo, aro jibe nahi singer age, ta pudubo judo guri don. Mui hijeni mui buji nw parongor nahi, te tumi jani ei video sotte sale amare ekka clear goccho, sibe jani same, same mane Dangubi nahi judo. Ei channel-ot ibe first gan, aro first gan noi dok guri dol oye, puro hobar nei, bekkune mane dol piyon, muiyo do dol piyong. Te je nahi tumi no so de oi, tumi hamakkai gurinei jadi jadi jene je sogoi, se video bo link-an mui ei video bo description-ot dongor. Te channel-ot first gan hintu 1 sapta bidire, mane 1 sapta bidire tara 50,000 views piyon noi. Hintu aro bej pana dorkar, tumi hamakkai gurinei bol dogoi. Te Biju Gaburi team-o jidukkun nahi manuj iyot mane involve oyon, ei project-ot involve oyon, tomare bekkunore patturu patturu aro dhonyobad mo torobottun. Te tomare mor arekkan guri hujuli gurim, ekkana subtitles di do mane tumi. Se editing-o somoy do jiyo, hintu ikkunu YouTube-ot je setting age, siyot mane tumi subtitles di do. Karon mui sange ei ganno mane onyo jadiye sedak, ama Chakma culture tradition, pure tradition tara sedak mane ami mane ikkuri dol dol gan banei. Te se loge mui hujuli gurim ei ganno mane tumi OTT platform release goro, OTT platform olode Facebook, Instagram, Apple Music, Gaana.com, Hungama Music, ei sikke gurin mane MP3 bo available obo diya, jiyot nahi mane story lage pariba, ba phone-ot mane caller tune mane lage pariba, kurung kurung jaga se jaga ama Chakma gan baji thebo, bari gom lagibo. Te siyani guri paribo, te senotte tumi siyot release goro, subscription lo pai, ba tumi no ale mane more tumi contact goro, mui guri dim free of charge. Te bolo, ei review ani dur, jani video gom piyo de sale ekka like, comment, share guri do. Ar jodi first time iccho de sale channel subscribe guri do. Te lak pabi o next video, sekkon pojjonto gome thakko, bye bye, take care.